Hoi, semak bawak, semak bawak. Ko seno, seno, seno. Ko madeak bodi nu baes, ko madeak awok nu baes, ko madeak awok awei biola ne. Hoi, bodi biola awok nu. Oi, woi, seno, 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 mok seno. Coa gen seno nu, ha, coa gen ne. Ko madeak uku da seno kan? Ha, mok seno ku yo. Mok seno ku yo, mie belek manuk ko seno. Coa si baes ko, coa si baes ko namo uleak nu kan? Ko coa gen seno, ha, nyo dio ko mbiak dio. Uye ko. Bodi butuak tinga, butuak tinga aku e bodi nu. Coa gen bodi biola nu ya. Yo, yo, kuai anu ne, yo. Awei tumor ganas ko, coa si baes. Ko madeak lungen baes, tau ye lungen. Lungen, lungen sterek o. Awok butuak tinga, yo lungen lai, ho lungen lai. Di keliak ku ko ba, awei kekek lician. Libua da, yo libua da ke tumor. Dio yo coa ba kedau kilo ne, dio loi. Coa si baes, apa coa bae madeak bodi nu bulu rang bodi biola ne. Coa si biola bodi nu. Rang kekek lician, kekek lician amen ko coa. Libua ji ai libua, awok sterek. Sterek, ko awei lah, lah awei yo. Awei si ko biak keno ne bodi, bodi rang bodi dade. Biak baes bodi nu. Coa si baes awei yo. Ho, ho. Dio yo tinga, dio yo bela tinga kulo. Dio bi pasang kulo pio duai kiri kanan. Ken ko, awei kekek lician. Semak bawak seno, ko seno. Woi, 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 woi.